سݨاؤ سئیں مٹھے لوگو، امب ختم تھی ڳئن یا ہن پئے؟ پتہ کائنی، لیکن میکوں اڄ مل ڳئن، اور او وی ملین خان پور توں۔ خان پور کیڑھا؟ رحیم یار خان دا۔ ساݙے کنے اتھائیں تہاکوں پتہ ہے بہاول پور اچ فری لانسنگ دی ورکشاپ چلدی پئی ہے، ای کامرس دی ورکشاپ چلدی پئی ہے، اور اساں نسلی گھوڑے رکھ کے انہاں دے اتے ٻہہ کے بھڄئی پئے ہیں فل ریس اچ، تاکہ رزلٹ کڈھوں بہاول پور اچ۔ پتہ لڳے کہ آئی ایس اے بہاول پور ساؤتھ پنجاب دا ہک ایسا ادارہ ہے جیڑھا ٻالیں کوں نا اوویں تلوں کنوں چا کے اتے ٻلھا ݙیندے، انتہائی قابل بݨا ݙیندے۔ ہوندے جو ساݙے کنے ہک انرولمنٹ تھئی ہے، ہک ہفتے دی ٹریننگ واسطے آئن محتشم خان، اور انہیں دا تعلق ہے رحیم یار خان خان پور وچوں، لیکن رہندے اتھائیں پئن اور ماشاءاللہ انتہائی قابل ہن، ویب ڈیولپر ہن۔ اور صرف ویب ڈیولپر نہیں، جیڑھے مطلب فل سٹیک ڈیولپر ہن، چنڳا کم کریندن۔ اساں انہاں کوں فری لانسنگ سکھیندے پئے ہیں کہ تہاݙے کنے سکل ہے پئی، چلو اساں تہاکوں فائیور تے، اپ ورک تے ایݙے چلیندے ہیں۔ اڄ او آئن تے اے تحفہ ہے انہاں دی طرفوں۔ میں حیران تھی ڳیا، میں آکھیا اڄݨ امب ودن، میں مہینہ تھی ڳیا تے کھادے کائنی۔ میݙے کاغذیں دے وچ نا، میݙے کمپیوٹر دے وچ او ڈیٹا ڈیلیٹ تھی ڳئے کہ امبیں دا موسم چلا ڳئے۔ ولا میں آکھیا ہݨ کھولوں چا بھئی اے امب ہن کیڑھے، یا تاں ہوسی کالا چونسا یا ہوسی لیٹ چونسا، کیونکہ ٻیا میکوں کوئی نہیں ݙسدا۔ ݙیکھو کٹیندے ہیں۔ کوئی ٻیا کٹے تے چر دی آواز آندی، یا فلم وچ کٹے نا چر دی آواز آندی، اتھاں چر دی آواز نہیں آئی۔ خیر کٹیج ڳئے۔ اورتے آؤ سئیں، قریب کنے ݙکھاؤ۔ ہاں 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 ہاں۔ بودلا صاحب ایݙوں آؤ، اے تے تہاݙی برانچ تھی ڳئے نا۔ ماشاءاللہ تساں ݙیکھو۔ کیا بات ہے۔ اے ساݙے بہاول پور دے ماشاءاللہ لیڈر ہن۔ انسٹیٹیوٹ انہیں دے حوالے ہے۔ کم تے ٻہوں رڳڑی پئن، ݙوجھی ݙینہوار میݙا ڳلا خراب تھی ڳیا۔ الا الا 6، 7 گھنٹے دا لیکچر لڳاتار۔ اے ہے سئیں امب، اے کیڑھا امب ہے، تہاکوں پتہ لڳدے؟ اے سر جی پتہ نہیں لڳدا، سہارنی یا تساں ݙسیندے پئے وے لیٹ چونسا۔ موسمی ہے۔ کیا بات ہے۔ اوکے، محبت ہو موسمی ہے، موسمی۔ تو دل سے ہو، محبت ہو تو جگرے سے ہو، باتوں سے بھلا کوئی محبت ہوتی ہے؟ اے میکوں لڳدے اے موسمی چونسا ہے، جیویں کیمرہ مین آہدا کھڑے۔ تساں اے چھوڑو، محتشم خان دی محبت ݙیکھو، پیکنگ ݙیکھو۔ اساں تے دیسی ڄٹ شٹ بندے ہیں، لیکن ساکوں مال او ملیا پئے جیڑھا امیرواں ہووے، جیڑھا وݙے لوگیں کوں ملدے۔ خیر، انہیں دی نظر اچ اساں وݙے لوگ ہیں، انہیں ساکوں وݙے لوگیں دا رتبہ ݙتے، انہیں دی مہربانی۔ تو آہدن، "تسی اتھے کی لین آئے ہو؟" "امب لین آئے ہاں"، پنجابی اچ آہدن۔ تے بودلا صاحب، تسی امب لین آئے ہو، تہانوں امب دینے آں۔ شکریہ سر، تھینک یو۔ ساݙے بہاول پور دی، میں سارے دا بلکہ تعارف کرا ݙیاں۔ عمران صاحب، تسی وی امب لین آ جاؤ۔ یہ سارے امب کھائیں گے۔ اے میری طرف سے تحفہ ہے۔ تہاݙا کیڑھا علاقہ ہے؟ حافظ آباد۔ حافظ آباد۔ حافظ آباد کتھاں تھی ویندے؟ فیصل آباد ہے؟ فیصل آباد جو پل کراس کرتے ہیں نا اسلام آباد کی طرف مڑتے ہیں، لاہور سائیڈ پہ 10 کلومیٹر پہ انٹرچینج آتا ہے۔ اب آپ لاہور کے ہمسائے ہیں، فیصل آباد کے ہمسائے ہیں یا اسلام آباد کے ہمسائے ہیں؟ سب کے ساتھ۔ مشترکہ، ماشاءاللہ۔ تریے وݙے شہریں دے ڳڑھ اچ اے ٻیٹھن۔ حمزہ صاحب، حمزہ صاحب ساݙے انتہائی قابل ٹرینر ہن اور انہیں دی ٻہوں وݙی ہسٹری ہے۔ اڄ شاید میں پردہ ہٹا ہی ݙیواں۔ تے انہیں دا تعلق ہے فلپائن کنے۔ فلپائن نا؟ جی۔ فلپائن کنے۔ مطلب کولیبریشن ہے، پاکستان تے فلپائن نے کولیبریشن کیتی، اوندا نتیجہ ہے حمزہ صاحب۔ ٹھیک ہے، سمجھ ڳئے ہو سر۔ حمزہ صاحب، اساں تہاکوں امب ݙیندے پئے ہیں گفٹ۔ سرائیکی تو نہیں سمجھ آئے گی، چلیں، یہ ہم آپ کو گفٹ دے رہے ہیں۔ جی۔ ٹھیک ہے، آپ نے ہمیں فلپائنی میں کہنا ہے کہ یہ آم بہت اچھے ہیں۔ اب یہ آپ نے فلپائنی میں کہنا ہے اور کہنا بھی ادھر ہے کہ یہ آم بہت اچھے ہیں، شکریہ محتشم۔ Napakaganda nitong manggang 'to. Thank you. Salamat. نہیں نہیں، دوبارہ کہیں، زور سے بولیں، سمجھ آئے نا، پتہ تو چلے نا۔ ساݙے ادھے سرائیکی میسنجر دے اتے فلپائن آئی ڈیاں نال ڳالھ کریندن نا، پتہ تے لڳے نا۔ سر، دوبارہ۔ Napakasarap nitong manggang 'to. Salamat po. ایہو اوہو کجھ ہے جیڑھا تہاکوں سمجھ آئے۔ شکریہ سئیں، تھینک یو۔ اے رکھی ونڄو، ولا کڈھیسوں، کٹ کے کھاسوں۔ اچھا جی، اسامہ صاحب، یہ میرے سب سے پیارے اور چھوٹے بھائی ہیں، یہ بھی ہماری ٹیم کا حصہ ہیں۔ اور یہ سارے ماشاءاللہ آئی ایس اے اسلام آباد کی پیداوار ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہیں میں نے خود اپنے ہاتھوں سے ٹرین کیا۔ جیسے میں کہتا ہوں نا، ہم کسی کا ہاتھ نہیں چھوڑتے، پھر ہم اپنی ٹیم بھی اپنے لوگوں سے بناتے ہیں، باہر سے کسی کو نہیں لیتے۔ یہ سارے ہمارے آئی ایس اے کے ہیں۔ اسامہ بھائی کا تعلق ہے چترال سے۔ کہاں سے؟ چکوال سے۔ سوری، چکوال سے، چکوال سے۔ چکوال میں کہاں سے ہے؟ چکوال میں ملہال مغلاں۔ چکوال میں ہے ملا والا۔ ملہال مغلاں۔ ملہال مغلاں۔ جی۔ ملہال مغلاں۔ چکوال کی ریوڑی بڑی مشہور ہے۔ جی۔ جب آپ آئیں گے نا، جی۔ ڈبہ لے کے آنا ہے۔ پھر جتنے بھی بہاول پور والے، مطلب، جب یہاں پہ آئیں گے، سارے بہاول پور والے اسٹوڈنٹ کو، وہ جیسے کہیں پہ جائیں نا، خیرات میں پہلے میٹھا دیتے ہیں، ایسے آپ نے سب کو وہ، کیا ہے وہ؟ ریوڑی۔ ریوڑی۔ سرائیکی اچ اساں آہدے ہیں تلونگڑیاں، تلونگڑیاں۔ تساں سارے کوں تلونگڑیاں کھواوݨے۔ ٹھیک ہے، ڈن ہو گیا۔ کمنگ ہفتے اسامہ صاحب جا رہے ہیں، انشاءاللہ تلونگڑیاں لے کے آئیں گے۔ اور شکریہ جی محتشم بھائی، شکریہ۔ ہنسی مذاق کریندے کھڑے ہاسے، لیکن دلی طور تے ٻہوں اچھا لڳے۔ تساں حالانکہ ساݙے کنے 7 ݙینہہ واسطے آئے وے، لیکن تہاݙا خلوص، اخلاص، پیار، محبت، عقیدت، ایندی پیکنگ کنے جھلکدا پئے کہ تساں کتنا زیادہ محبت کریندے۔ اگر تساں ݙیوݨا چاہو ہا تے تساں ہک ہی ݙے سڳدے ہاوے، لیکن تساں محبت اے ݙیکھو کہ تساں کہ سر کلھا تے ہوندا کائنی، سر دے کٹھے پورا ٹٻر، مطلب پوری ٹیم، تے تساں ماشاءاللہ ولا ہک دی بجائے ݙو پیٹیاں ݙتن۔ اور ڈھیر سارا چنڳا بھلا شکریہ۔ اور امب دا ناں ہے موسمی چونسا، جہاں تک میکوں لڳدے، لیکن اڳوں پتہ کائنی کیڑھا ہے۔ لیکن ہک دفعہ بلکہ میں ہک امب ݙکھا ہی ݙیواں، اگر تہاکوں پتہ ہووے کمنٹ تے ݙسا ݙیوے بھئی اے کیڑھا امب ہے۔ اے سئیں، اے امب ہے، شکل ایندی چونسے والی کار ہے، لیکن اتھوں نتھ کنے، نتھ جیڑھی اے ہوندی ہے نا، اتھوں کنے ایندیاں ساویاں لائناں ہن۔ اے ہݨ پتہ نہیں کیڑھا امب ہے۔ لیٹ چونسا ہویا تے لیکن اوندا وݙا سارا سائز ہویا، سوری، وݙا سارا سائز ہویا۔ تے لیٹ چونسا نہیں، موسمی چونسا، موسمی تے نہیں یار۔ بہرحال، اے جیڑھے امبیں والے ہن، انہاں کوں پتہ ہوسی۔ خیر، بس ذرا مذاق کریندا پیاں میں، لیکن اے بھائی دی طرفوں تحفہ ہے۔ اور ہر دفعہ بازی رحیم یار خان دے چا ویندن، پتہ نہیں کیوں۔ کہ دلی ساکوں وی محبت ہے رحیم یار خان تے بہاول پور نال، تے ہر دفعہ بازی وی ایہے چا ویندن۔ مطلب، محبت تے سارے کریندن۔ کوثر جاپانی آہدی ہے، اتنے میݙے عاشق بݨ ڳئے جتنے سر دے وال، سمجھ نہیں آندی پیار کراں میں کیندے کیندے نال۔ لیکن میݙے سارے، مطلب، اساں سارے ہک ٻئے دے عاشق ہیسے، لیکن بہاول پور تے رحیم یار خان دے کم کوں چاتی کھڑن سروں۔